Hello guys, welcome back. Anui Zeme Hill Riders lam gene haimena ze kelum da. Nangnui ne, acheu ze, anui gu videos ramme pi wang lu ge, comment section ge nangnui ne experiences benai expenses, anui Ladakh tatbe gu tew lau, acheu lui gum tew lei. Apau video ge nangnui haimena chu le pat ku de lei. Eu lei, anui kangpungme, anui hiame, anui sime, anui paume, anui peume, Ladakh tat kai lu gu mi song a ze bam de lei. Kane su anui tat kai bau, Zeme Hill Riders lam gene tatbe tew ze, anui zo pat kai be lu gum ze, anui lam gene ndai ke de hangkat ge anui tuâ gai di mei, zara gang de sumai di mei, zai na anui tatbe ze, tatbe gene wang dai changbe anui ndaigum re hereu gai mei, ndaigum re temi mei, ndaigum re enjoy tew gai mei, ndaigum re mpu ti ngau mi ze anui, misui ze, gum ze, anui Zeme Hill Riders lam gene tew pat kai mei kacheube ze, nangnui haimena suage ngkai ge anui ne pat kai gu de lei, daze, tip tip kai lau kacheube ze bam de lei. Anui gu expense ramme dam ra da. Anui kekeme ge asau bam da, lu su anui Haflong ne bam da. Chu Haflong ne tatchube gu ze A to Z rang a da. Haflong ne anui Guwahati hang da, Guwahati A to Z rang kam le ra da. Ketew kesak, hangsame Manipur ne tatme le bam gu, zai Assam gu ne tatchu bam le, Haflong ne tatme, Tamenglong ne tatme bam gu, Jalukie ne tatme bam gu. Pau ziegene anui Haflong ne tatchu ze Guwahati ge hang ai, Guwahati ne anui Delhi gut da. Delhi gene anui gu expense, chige flight route chame bam gu, zai by road gene chame bam gu, zai train gene chame bam gu, train ge du price kecham cham bam gu da, AC gu non AC ram bam gu da, he, general sleeper a gu ram bam gu da, kane anui AC gene tat da, aine gu Delhi. Delhi gene anui Delhi ge nai da, Delhi ge nai kat bam mai lu ze apau cham mai gene flight gene anui Leh tat dai da. Leh gene anui gu chang da, yes. Leh Ladakh ge wangchang da. Chigene anui gu bike tour anui chu da. Pau ziegene, cha sakbe, teibe sakbe, anui breakfast, dinner he. Zai cheu ze nzelap, nzelap kaibe ramme, zai hereu ramme, luibe ramme, zai keta leine, chak kam mai na hangkat ge at least anui 60,000, he, 60,000 ga anui tat ti de lei. Apau ziegene, pechak nangnui ne neu be luigum ze, A to Z sa ina da, kane chu ze tap, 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 tap ti na, sa chi la. Kane A to Z calculation tew kam mai ga mi ke, mi na hangkat ge 60,000, 60,000, anui hangkat ge tat ti de lei. Zai chide wangchangbe riâ gu da, anui nraibe, anui bam wangchang dai gu da chide. Yakune tat ra ning ze bam ma ne, nangnui, at least, personal mi kane tatme cham gu, zai group ne tatme cham gu, group pe bam bi ge anui 60 run tat gu. Personal di na, chi song gu kiu ki rau ma, he. Pau na anui, chi lame, mbei ra tat ra, zone adventure ge life enjoy tew tat lei na, at least 60 plus, he. 65, 70. Aigum ge pung lu na nang, kegeu ga ze enjoy tew di de lei be, cheu ze kedui gu ne rang de lei. Anui kangpeu, kiram na rang kiu kam da. Kane, anui tewangbe ge expense tu chambi la, he. Zai na anui tuabe, kang chang kang nsum ra du tu lei, short de lei, zai na ne. Delhi gene by road, yes, by road. Direct. Bike te lu ze ra mei, mak zang du, bus gene ra mei, tat ti zai ne expense chambi u lei. Tewbi lo di ga, chigene tat ti na ne, anui flight gu mi ane double riak, zai safety di te lei. Pau ziegene, nangnui ne, ane, group tew ze, anui gu budget chambi lei di zai ne, by road Delhi gene direct Manali, Manali gene Leh gu lei, kacheu nung su rang da, zai ne chirune mak ze, 60,000 lei, 70,000 lei, chi di da, kane lang dai kine bam mei. Chi de lei, meters tu da. Anui ane up down sa kaibe ge anui gu hapta kena dai te ti lei. Up down ge anui ze, ka, Delhi gene Leh, Leh gene, anui bam mai da, pau cham ge Khardung La, Nubra Valley, Pangong Lake, chu ge anui pau gu bam ge, pau gu lei ne chak kam de, pau ge Manali ge, Manali ge bam mai dai da, Manali ne Delhi wang dai da, he, chu kam mai di ga, anui gu pehî ze, hapta kena acheu ze. Anui Guwahati wangchang dai di ga, hapta kena tat ti te da. Pau ziegene lei, nangnui ne tat ra ning plan di zai na ne, chi nei me, he, comment section ne kam ni ba ni le chi nei lei, expense lei gu mei, kacheube, nangnui ne rang lau, mi wang ze lei. Cheu ze lei, ngkau kum ze du hangkat ge, 60,000 ane, pung a nang lei, kacheube ze, chang rek seruk, he, pung a nang lei, kacheu nang chu nang de lei, nangnui lei de, tat lu ze experience tew ge lau, pi ge lau, i kesang lei. Daze anui ka, anui gu budget gu lam ga nai gene sau lu da. Pau lu ze anui degum ze enjoy tew mei, anui gu experiences play pe timi me ze. Ka anui sau ge lia de le. Anui ne tat lu ze degum ria anui enjoy tew mei, zene, degum ria anui hereu mei timi me kacheu ze, anui sau ge ka ngai ni be zene, ele, Delhi ria ne anui, na du mi dage normal feeling pe de lei, ele, lun da, Delhi ga. Su Delhi gene ni gu chang, adi ga ne, adi rei ne, chang chang da lei, hing bang ga da. Cheu ze, kedei tung ya, piang ze, ma du hing bang ga da, kedei tung tung ge, kebin bam da, he, tingkai lei ze bam, hege ba ge chang, kane, ele, ni ge ni wang chang kap, kane anui camera ne, a ge, penui ga lei, ele, ni lei, penui bam bam ta lei kam ge, kane su du penui hereu ne, misongga ze dau de lei, hereu da lei da. Kan rui da, lei gu chang dige, anui gu hotel lei gu chang dige, kan zip ne bam da, anui tak tew su du, ma du mi lung chang da ga, mi pum de bam sap chak, cheu de lei physical de, mi pum de, azai de, nkai ma pau di de lei da ga, ga blood pressure lei ze, penui ne rang ma ne 18 kang keu ba lei de lei. Oxygen gu level le blood gu le, zai da oxygen gu le. Ga chi test tew di ga 80 plus ya da. Ga pau ziegene anui lei lu di da. Ga pa mai di ga sui, hemui zei da, lei ge anui, hemui zei da, ka ga pei ge, zei keu lak lei. Lu chu boi de lu tei, lu tei, lu tei, zei keu lak ka di ga. Mi zei keu da, zei ba de mi pau mai lei, chang da ni zei keu da mi chu de lu tei, lu tei, lu tei de lei. Mi song a, anui kam pui gram lei da, chuchu mi na kan rui da, economy chi ta da, di si ge mi gan si le, du mak, na dui tingkai na chang di lu da, pau ziegene, i ne rang ne ba, lui le de ge, experience de ge, le sang le ge, ne ba, mi chui ga ne, mi chui dui ma ne, ta ma, mi le ya, chu da. Hereu sa ni la ni le, ni le, hang, petroleum ga se ma mi, ni le, la da ka ta ze, chu ma ga ne, hema na di ki ze ta ga, ni le de, ta ma ni le, chu a gu me experience de ma le. Kage bam, kebun bam ne tat bam de lei. Kane su gu experience tew ma lei. Su le ge tat chang mai ge, azam ne rang me, nang ni kun ta kang ni wa chu ze rest tew lei. Zei ya tu, try tew le zei tu la lei. Lu le rest tew da mi pum, mi pum de, song ta kang ze mi chu de lu sia le pe de lei. Pau ziegene le le ga, mi hereu lu ze pau de lei. Te le ge nang bai ze mi pau chu mai de ge. Le de ki pu tu, wa lu de ge, Khardung La dai lei. Khardung La he. Kedei tum, anui gu motorbike, motorcycle lam ge, kulang tum ne chi chi da. 18,000 something feet ku da, ku be ze, ku ka sang da. Hang rai ku na, ma gu ma na hang di, mi pa na me le le, mi pum na me le, mi gu dress hang kai tuk, ku be ka chang na, chik, ka le da le. Ka chi hang chang na, zong na rang le hang chang de ze na, mi, chi lang be minute kere, mi ne kere sau su ko ka chi le. Ga minute kere nung ni pere sau su bang chu ga, ani le a ne gum le la, kacheu de lei. Ani su du hang di, nta ga da feel di ni, di ni pe da le ni. A hang chang di ga kasang sin da. Hang chang di a mang, pe li de. Chu, kau ro, enjoy de ma ga na, nta ga mang, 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 nta ga pe de le. Bam ti ni, su du bam ti ra, nta ga ni du bam ma la pe le. A game ne du pe na, nta ga ni du oxygen ne du pe, chui ni du du se de le. Ne chi ning keu dai da mi, chu ze Nubra Valley le hang le bam da, chu ne yang tu kira na sa ra le, tu ki le, i le la mi de song tu ki sia ga na le de. Pe che du pe pe ran tang da, tu ki du chei da. Kanu su du ba, gari le da accident te ran le, ni song da chances bam le. Ko da ni me to bi ta na ni gari ga ma le le. Hang ze Nubra Valley ga ze da bonfire te ze, ni traditional dress le ga da ni Zeme Hill Riders. On behalf of Zeme Hill Riders te da ni tak ze ga na. Anui chu da anui gu traditional song le de te, anui ki, anui na zena ki, mena anui chu pu ki le, anui tau le da, anui ko gu dress kai kai lau, he, anui kai kai lau da, anui Zeme gu le, anui Zeme Naga gu anui gu da, anui hung lang gu dress gu le, anui gu traditional, anui culture da, gu ko ti, chang le tu de le, Anui gu dress le ngau chang na, ngau ma pa na, ngau kam de le, Zeme na ga kacheu le chi kam de le, na ki ne he. Penui ne de le, de ki, alu bi ne, kacheu le la bam le. De ki ne lu bi lo, ko wa ne, cham lang na de le, cham kere, mi ne nang kai ya, he. Ko ne ne, mau le, ko na ku ko le, cheu de penui ne. Cheu di de, he. Ni da ne mau lo, lo ri ne bam ni le. Na ni Zeme, kai ni le, ni te mai de le. Ko le, kum za ni te zo ma ga le. Hereu ba ni song la le. Ki ki te ga, ki ki na ni song ni enjoy de le. Te blo ga, wang ze tatbe ge, cheu da. Midage, mâ du tu le cheu lo, sense te ma, he, mang gu le, pai te lo le pe pe le, ne ma kane chi oxygen ge ne pe le, ane bi ne bi na zai pe, ya pin ge chang ne zai pe. Raman rama, he, ki ga, a pin ge chang ne zai pe le, a pin ki le bo ge zai na, pe le. Pe le zai pe le, pe le. Ko ne min chi ta ne, zai pe ta, min ne tip ke de ge, zai kang ne ba, chi ze ni le, tan za, charo ke ke chu tui lum ze, ke ke lum tui ni ze te lei pai kena he, a pai kena te, te bu le le. Pangong le pe chalai ma i le, a ga ge, si de ze da, ze ko la pi de, si di me lo da, a ni ko chu, kram ne, a ne si pai da, mi ne chu ra ka ra kin ba si, a ne gu ne, a chu re le lo ke, Pangong le ke na, a ke me, cham chai me la le. Ala da pe to na, di, ani apang ne telu de bonfire tew ra, kachu da ne chi tew de la pe, a ge ne he. Kachu ze ni chi ne, muya ne, de stu de di chu, ze ne ni expect de pe. Su, pe bam kachu ze, ma sa da ga ne, pe ngo ba ga ne, ti ni ne, pe, ni da ga ti ne. Bi le i ka sang, hing bang ga. Tingkai le, ga le ra ma, hege ka sang, he, sa chi lak pe, climate la tak te de bam ne. Kau ze ne, nang ni pe ne me. Ana, ani ne sau sa kam la de lei, sau ne su sa kam la te ko. Ni ta ge, experience tu de ta he, ani ka le pe ko de, ani ka le mo ko ga le de ni ge, a sa kam la, ani su de ni le, te ka ne, te ne, te experience te lo, de ne, chi de no ma ze. Nang ni tat de zai ne, tau ni pa na bai gene tat de zai ne, nang ni gu gear ze ni be kai lo, a cheu zai ne, alam tew ra de lei, nang ne reheu ka cheu ze pu mai se lo, reheu tat na masang lei. Dau wi na reheu de, bera tew do, kumtu tew do, kanchi tew do, chi de nang cheu de lei. Chi bam cheu ne ni ni song ga, ka chu, chi ne nga de ni gu, reheu lei, pa kelum be, chu mi ra peu chu ze, ka ma de lei, chu reheu gu ni de, bere mu ze ka nang ze ne. Pung ra mai se lo, tena nang mi dage, gear ibe ze kai sing, ne nang mi dress ibe kai sing, alam tew ze ne ra de lei, ni song a share tew ra la mi tam kam la ka, video ka na, ko si du ka ne, i alam tew ze na, experience ni, ka na. Yes, i du alam tew ze ra ngai da. De, ka song na rang tew kam da. Zimna ka vacation cheu ze holiday enjoy tew tat lei, vacation to tat ka lei, minam ram chu ngau lu, acheu ze pa bam mai sang da, lesu minam chu ngau lu tat bam mak lei, lei ne rang ai ni lei. Yes, aya bam mi sang da, minam mena chu ngau lu ze enjoy tew tat bam mak lei. Nka e mâ dabe ga anui tat dui bam misongga la mei Darjeeling lei mei, he, Sikkim lei mei, chila ga ma anui tat dui bam na tat lau, for example, even Manali le anui tat lau, he. Kane Ladakh, chila ne, Jammu and Kashmir chila ji sui, chila dui kai de ga ne, minau mena chu ngau lu ze enjoy tew tat bam ma mak lei. Kane as a, tew lei chu adventure tew nei kau zimna, biking, yes, biking, biker kau biking tew nei kau zimna ramme ne, a gu dreams i ne kaningbe tewpui gu lei, i du ngau chang gu lei, be pie nei ze tat kau ne tat ra da. Kane minau mena chu ngau lu a, tat lei lei ze, minam ram chu du ngau lu a, tat lei lei, tat lei lei bei ne ra ni lei. Zai, keu ne ka sone rang gum ze, right to be ge anui aigum le tat ra hangge mi gu stamina, he, stamina i a mak ching lei. Stamina ga design a ne anui aigum le, anui overcome tew chi lak lei. Miran ga design a ne pau ne nang gu stamina ze anui miran chi sing a nang de lei. Nka example, i ne aige keduibe ne awareness gum ze kangai nei sam du, tew sak du nting sing a nang lei. Nka keki ne anui a gu life ge ngkeu chebe tew gu ma lei. Asau de kata. Lungkeu ne chu ngkare kechangbe ngkeu tew gu ma, pa du ngkeu tew gu ma lei. Kane environment ne chu michui lu tu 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 di sui he. Aigum di nang ka example ge heart problems, nka ngkeu tew ze bam ramme, he, hei na tew lei du ma lei. Nangnui ningse slow tew ze bamme, kane ya cheu ze awareness gum ze rangai nei zene. Nang ngkeu tew lu ze heart problem bam di zena, chila tat reu, chi chat de lei. He. Normal kon du michui lu tu la da. Acheu ze, aigumbe kesiabe tew lu ze, chila tat kai mei zai na ne, michui ane problem mu lei, asau ne rang gumbe mui zei tat ka lei. Kane lu tu, he, lak chu di di lei. He, chigumbe problem masa la du lei pau zene anui, chila tat zai na ne, ketew kesak tu nting, nting tew a du. Anui important lei nai. Chila just alia bam gum ze tew nei neibe, tew ntim nei neibe sa gum da, chila anui tat kai zai na ne acheu, acheu ba enjoy tew lak lei be, nangnui chu rai de lei. Chila ne tat lu ze enjoy tew ze party tew lei be du, nangnui plan kai lu tat se, pine rai nei de lei. Ia chia dau lak de lei. Alia, alia nai chila cham dibe ziegene just the view, pelui bramme pi da, kane tewsak gene chila ne enjoy tew lei ba, adventure ge include tew lu enjoy tew lei ba ning ai slow ka dai de lei. Zai, nangnui ta ra zai na, yes, anui gu experience tew ai lu chai chu ge flask. Hedui lum de nangnui gu flask. Dibe cheibe a gum lang bam min dui da pung thang dui na. Flask brand chichibe, power chichibe, premium gu ram he. Flask lu lu lo. Chide nang sang lei, hedui lum de nang sang mi ta lei. Anui hedui gei ba sa kai ne che. Mâ lu ta te ta da. Kane anui hedui lum, sei kau tei lu hang du journey, at least 35 minute gum ne pui ta kai ga hegei di, hegei di ta lei. Apau zene nangnui flask ibe, hedui a ne, suai mak ze flask tei lu ze nangnui tat tew lu, du rang ai nei de lei. Zai, sau ne ram da, supplement ramme, nang chu stamina, nangnui immune system boost tew ra, a gum ne supplement ram du, nangnui tei lu lau. Ze nangnui karune, nangnui pum ze, rei ze, tew a nangnui ziegene he, supplement ram du, tau dui tane, a gum tat ra ze na, nangnui ri di, a normal le, mâ le, i du cheu lu ning lu tat gu lei. Na, tang ku kan ra lau lei, mâ ka tik tak te, kane, chila gu na, alia gu dau lak lei. Zai, market la rei. I ram gum ze flask ta, zai supplements, i ram gum ze, stamina ge, immune system boost tew ra hangge supplement ramme tei lau, zai Vicks. Vicks du na chang lei. Chila gu na hung lu hung sang du. Ka Vicks me ne ki mi tele mi zu ai, mi chu malis tewbe ramme he. Vicks a gum lang lang be di du lamui che du lamui. Chi Vicks du nangnui tei lu lau. Chine, every month, mai a chu massage tew gu de. Karune aneu ki ramme he. Kane kare kechangme du, aneu ki aliame. Zai kangpe, pe la rei, zai ramme he. Kare kechangme du, ne tew tang la rei. Chila gu tew ai lu le, ramme kare chang du la rei. I mak la rei. Pau ziegene nangnui Vicks du tei lu lau. Pelama nang chang ku tau gu. Ngka i ne ndai ki ge, chila la dage anui bam wang aibe ge, helui i kau, penui chu sansia sa ma lei, experience sai chui lei he. Penui lui i kau kat tu ngau dau ma lei. Herangme sa ma he, heleume sa ma, i a lui lei, pa pelui lei, sam ma lei. Kechîng hename sa ma lei. Anui ai lei, i da ra ge bi ze. Kane penui lui i kau tu ga lei, herang heleume, pui peume. Penui lui kau se skin disease pe lei cheu mei, he, kau lei cheu mei, chi ma lei. Ha pa da, ha pa da, ha pa da, penui zu ramme ra di, ra di, weather ne chang di de. Weather ne chang di de ga. Himang ga da, himang ga lu mai da, ku ku lo ne da. Kane, zui, ta ri da, ka ge bi ze he. Kau sine zi ma de, ba du, pampui ye te ta di kau de. Penui lui ram lei ze, ngau dau ga di kau ne lei. Malo, ra ri, le ram le, ram ram le. Penui lu ha pa da, ha pa da, ne penui zu ye. Dui hiak lei cheu mei, a gum kau, na lei penui lui lei, i kau ga lei. Kane anui a rang ge da, lui dui sang lam ni. Pau ziegene, rang lu mi ze. Vicks ramme he, ka rang keu ni be, se se ni ramme nangnui tei, kam lu tat lau, zai nangnui enjoy tew dui re tew dui lei, zai nangnui tat ra di zai na ne, yes, anui chu lei inform pe lau, ai YouTube ge anui description ga ne rau du kam lak lei, apau ziegene, Ngka te, main point tew ze anui ta contact number du la lei, example nangnui le ge gu chang mai, anui a gum lam gene lei, anui Zeme Hill Riders, anui concert ne tat lei, he, a gum ramme nangnui, anui chu lak kai rai lu tat lau, ta ku lei zai lu, he, ta seu ku la lei, leu su, acheu ai zene chu, Matlab, cat respect la ngau mei, he, chipau hang de rang kau lei, he. Na, nangnui chu contact number hang du, anui Umbe ge sa mei, ne, Ponggonglei ge sa mei, samda ne, le ge sa be, nangnui hotel ram du, anui contact number, anui tat ra zai na contact number anui pei kam lei. Ngka rang ke da, market ra da lei, zene, nangnui tat ra di na ne, lei, anui Zeme Hill Riders du chu le la lei, nangnui ne mpui ga ze, du chu la ka mei, nangnui ne pa la ka mei, anui chu la ka lau, nangnui ne biking tew nei, bike tew lu ze, Bike trip tew lei, anui namai tat gum ze, reu temi, lei ze du. Tat ku lei na ne, bike tew lamai te, anui contact lam lei, car tei lu, Scorpio du, Thar du, Bolero du, Innova du, tei lu ze, chipau gum ne, tei lu ze, just car gu life du, anui adventures enjoy tew lei, ma ne, chi du lak lo, anui dage contact la kam lei, pa ze nangnui tat ra di na ne, ning lu su lo, anui chu lak lo, anui, nangnui ai, Assam gene du, Manipur ne du, Nagaland ne du, tat pa mak ka so ge, anui nangnui hangge contact tew kam mai gu lei, anui zat me lei ne, anui zat me lei ne, nangnui hangge rang de lei, meram ma ne lei, kum du bam kam la lu lei, anui zat hang tew ze, anui lam gene, anui le chipau, nangnui chu ngai de lei, acheu ze, rang de lei, zai na, nangnui haimena chu pau de lei, dam bam ne da, dam bam kam la ga, nangnui haimena chu pau de lei, nangnui gu ya, nangnui gu nga, nangnui gu support gene, zai anui Zeme Hill Riders tew tat gu lei. Anui first trip tew Ladakh tat kai lu gum ze, anui wang gai ra du misongga ze planning lam lei. Anui rangkeu kam da, nangnui le chi da. Na anui rang mak su du, anui de gum enjoy tew mi le nangnui le video gene ngau kam da. Daze, kat, mâ kat la rei, nangnui tat ra di na ne, anui alia gu prepaid SIM ra ma ne, chigane tat ma lei. Anui network kacheu ga lei, ne tat ga. Anui chu map gume penui ne, arrow mark tew lu ra pa, pachang na, pachang, pachang na, pachang chu pei lei, anui dage SIM card ram se ne he. Nangnui gu postpaid he. Postpaid gu SIM ram te. Wa, nangnui ne, cheu ze, chi le tat lu ze, a gume program phase tew lak lei ze, anai. SIM lei de postpaid te lu lu lau, prepaid gene, prepaid te na ne, SIM ngau mak gu de lei. Lu su du lei, anui homestay ramme ge tat de na penui wifi lei, penui provide tew lei he. Lu su du mpuiki ge ze be ne, ne ro ba lei. Ga nangnui ne ga gu na postpaid SIM te lu lu ze tat de lau ze rang da. Nangnui ga rang gu ne, Ladakh te lung ne nangnui le plan tak da. Ha lei de. Han de te. Le, gu ne mi zie wang da. Gu ne te ta da. Na, mi se lu su ti lu su. Na, mâ kat, na de lei ze lei lei. Nung ga SIM ram da. Na, nung ga rangkeu kam di lu gum ze nangnui lei ze tat ra di na ne, gu ne. Pura di di tew lu tat lu lau. Chi le tat lu ne lu lu lei. Chi le tat lu ne cheu lei cheu ba chi a impossible de lei. Cheu wangchang ra lei. Anui lei de, anui gu plan misongga ze, cheu ne cheu ne, ai ne lu mak be, tew mak be misongga, chi tat chang de ga ga, in the sense, tew dau lak pe na be te lei, pau ze lei, everything na, mâ ta lei ne, di di tew lu ze tat lu, cheu ra mak ze, anui Zeme Hill Riders lei de, anui gu scope, anui gu aims, anui gu objectives lei lam lei. Daze, nangnui haimena chipau lu gu support tew tat lau, anui Zeme area tew ze anui tew di gu lei na cover tew lei, cheu lu nung ze, hala lei ze anui, North East ge du, out of North East du, India lung ge lei anui trip tat di ta ma ne hala la lei anui, Zeme zi tew lu lei, tew tat gu lei, tew ra kena ma ne, tew tat gu lei, kacheu rang gu lei, pau lu gum ze support tew tat bam lau, pi tat bam lau, comments tew tat bam lau, haimena, nangnui comments pi lu da anui ne pi sui lei, he, anui ibe sia ba ze ne, dang kam la lei, anui su haimena ibe comments pi lu, sia ba comments pi lu, niam ra bi ze anui mau ma lei, i zu comments tew ne dang kam la lau, kacheu ze anui chu rang de lei, pau lu gum ze kena, anui gu video ne lu gai gu da, zai ne, next video ne, anui gu Zeme ki ne ne de lei, registration ne gum tew lau, pau lu gum ze, hamai ga ne dam ma ku, next video ne anui registration details le full pei gu lei, pau ze ne haimena pau gum ze, Thank you so much for joining us. Peace, peace.